Mbah ta lah ma lĕ rngôch nơm nti, kôranh nơm nti he. Jêng ma lĕ rngôch phung gŭ kan ngih Brah, jêng ma lĕ phung nơm kan tâm ăp ngih Brah, jêng phung chroh he đŏng. Jêng nau he mbơh nkoch a, jêng nau kan he khlay ngăn ngên. Yorlah nau kan Kôranh Brah he tâm Bunong he lah êng. Jêng tâm prăm ngih Brah aơ, lĕ jŏ đŏng nau he tâm gop. Yor ri nơh, jêng he nkah tay, gay ma lĕ nau kan, gay ma ueh tay ba ơm, jêh ri tâm nau rêh jêng, oh nô he tâm bri bơnăch a, jêng lah mâu geh ntŭk i he gay ma ntŭk he lŏng jêng tiăp, tâm he nau ma yơh jêng i nau he mĭn tâm nau kan Kôranh Brah. Mâm lah kơt ri, yorlah oh nô Jrai, Rđê, Kơho, khân păng ƀư krip krip. Jêng he Bunong nơh, spưh ma nar Covid nê, tât nar a jêng lĕ jŏ đŏng, mâm ma 2019, 20, 21, 22. Dah pa ri, 3 năm. Jêng lŭm bu. Sư kô he mĭn lah he gŭm mpôl kơt a. He mĭn lah, lah he uănh răng he nơm, kơ mĭn lah mâu geh nau khai ôh jêng. Lah he uănh lah jêng năp, jêh ri ma he saơ nau khai, ma he nau khai păng. Jêh ri Jrai, Rđê, Kơho nar a đŏng khân păng tâm ngŏ tu khai tu tơ̆, ta rƀŭn mbơh sơm. Cuối tháng khân păng vay ƀư kơt ri. Khân păng nê lah jêng bu mâu lĕ online dơm. He rất là đặc biệt. Jêh lah êng tâm kan he online ri geh he, prăm ngih Brah he, ăp bôi he geh măt. Yorlah ntŭk nê yơh he geh ma gŭm kan tâm mpôl he tâm prăm ngih Brah. Gâp mbơh nau kan nar a nơh. Jêng he tiăp uănh gay ma mĭn jum. Jêng geh tâm pe ntil, nguay nơh, puăn ntil. Săch kan, săch phung kan mhe tâm rjôp Bunong he, tâm n'gor bri Mi a. Bar, rŏng moh nar khay tiăp săch kan a. Jêh ri ntŭk ngih Brah he săch. Pe, mâm he joi prăk gay ma in nau drŏm he, i dun drŏm i tỉnh Bình Thuận jêng prăm rêl. Puăn, nŭng joi nuih pah kan tâm Association năm 2025. Nây jêng tâm puăn ntil kan a, lah oh nô ŭch ntop tâm nau i jră noi, i khân i nchih ta nây gay ma he gĭt ndrăp, i ntŭk i hôm e kƀah. Jêng gâp mbơh ma nau kan he nar a jêng tâm puăn ntil a. Nê i nau ueh ma oh nô he, gâp mbơh kơt nê jêng nau he ma lăp nau tâm jră âk lơn. Jêng năng ai mông a jêng mông jêh bĭch. Jêng mông a jêng lŭm bu 2 mông a. Jêng bĭch nar, jêng ta hŏt lah kan. Jêng ta lah jao ma kôranh nơm nti. Nđa mbơh, nhhơ ntil kan jêng năp geh puăn ntil. Jêng pa ka đŏng, ri he lŏ kăp jât đŏng. Tâl bar a ntil nau Brah Ndu ngơi. Ăt ma jao đŏng ma kôranh nơm nti, jôn bum re. Jêng păng pă nau Brah Ndu ngơi ma he tâm mông aơ. Jêng dăn Brah Ndu gŭ ndrel ăp nơm he, pă măt nơm mĭn he đŏng, ăn he ti săn ntil khlay Kôranh Brah. Jao ta he ma kôranh nơm nti. Mâm lĕ rngôch he ngăch pral bơh. Pral. Ti lah nơh. Mbah phung mâu jăt ƀŭn rơkhu ma dơi jêng kôranh nơm nti, nơm tăn dơi rvăt năch rvăt ning lah ta. Hôm năn lĕ dơi ma lĕ trục trặc i nơm program ya rteh lah tah rtong nơm. Dăn dơi yô̆ he mbơh sơm may mắn, he lah păng geh Kôranh Brah mât mơh. Mâu lah tah păng huanh geh grek nê, he mĭn lah păng rkăp he gĭt lah kơt ri hơi jêng. Nhưng mà er tah i bhing ro jêng bu. Jêng ntŭk ri he sa păng roh nuih roh nơm ngăn jêng. Đah ma teng prăm nuih lơm tu bu kơt ri nê. Lah ma răp jêng bơh năp nê. Jêng ngăn i nau bĭch tay. Jêng khêm ntŭk i teng trong lah ta he a mbơm. Hăp in ta wa rveh ra a trong a đŏng. He kơ gĭt mbơh sơm an, lah ueh Kôranh Brah geh nau đăp mpăn, khân i hăn tât ta a, ka tơ lah têh. Geh nau tât bơh nê. Dăn nơm bu ndrel he đŏng, jêng nơm bu tal nguay nau he tâm mâp ndrel tâm lĕ nau kan. Hy vọng tâm ăp kan he jêng nơm bu ueh lơn. Nau he tiăp nơm jêng nau a. Nau Brah Ndu ngơi gâp ŭch srôih uănh đê̆ ta đŏng, tĭng nâm hŏ tiôm jêh ta kalơ nây. Dăn he yơk nau Brah Ndu ngơi. Jêh ri gâp dăn răk ta. Jêh ri he gâp ndrel, jêh ri gâp dăn rah. Jêh ri kơt nây uănh ta kalơ nây, năng ai may gâp nchih êng, jêh ri may oh nuih êng păng luh, mâu tâm di ôh jêng. Jêh ri gâp dăn rah ta. Aƀaơ gâp njuăl nau tĭng tăn aơ, tâm lĕ rngôch phung kôranh khân may. Gâp jêng kôranh nâm bu khân may lĕ. Jêng nơm saơ nau nây jêh Brah Krist. Jêh ri geh rnoh ma nau chrêk rmah, ma nau tâm mpơl. Chiă hom phung biăp Brah Ndu hŏ jao jêh ma khân may. Ƀư kan aơ mâu geh mâu lah ma nau nchâp ôh. Ƀiălah ma nau maak, mâu di yor rnoh nkhôm ƀơ̆ ƀơch ôh. Ƀiălah ƀư ma lĕ nuih n'hâm. Mâu di chiă uănh ma nau katang ôh, ƀiălah mpơl nau ueh ăn ma phung biăp. Tơlah nơm bôk phung rmăk biăp tâm mpơl khân may mra geh đon hađăch nau chrêk rmah mâu dơi roh rai ôh. Lah ueh ta nây nhơm măt gâp mbơh sơm ta đŏng. Gâp nhhơr nau lah ueh ma Brah Ndu, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. Maak ngăn ngên Kôranh Brah. Yor geh Kôranh Brah mpôl phung kon geh măt ndrel ta aơ. Lơi lĕ nau kan ma nglay săk, nau hŏt rah, nau lêt rgănh tă bơh ngai ntŭk, bơh Greensboro, nâm bu ƀă Winston-Salem, kơ oh nô ăn mông, gay ma tâm mâp ndrel, gay ma chră tâm kan Kôranh Brah, tơlah mâu geh Kôranh Brah, gay mâu dơi ôh rlih mông kơt aơ. Tơlah mâu geh Kôranh Brah, hên mâu dơi ôh nâm bu ăn srôih du nar aơ gay ma prăp ma Kôranh Brah, tâm chră, tâm kan may. Nti nau may ngơi gay ma geh nau n'hao nuih, gay ma ngih Brah Ndu dơi jêng play, văch ma têh, tĭng nâm nau Kôranh Brah ŭch, mâu jêng tĭng nâm nau hên nơm ŭch ôh. Mông a rŏng ŭch Kôranh Brah lor ma hên tâm pă ntê̆ nkôn trong a. Gay ma n'hao nuih mpôl phung kon gĭt mât rmei ngih Brah phung chroh may, dơi jêng play văch ma têh. Ê lor Kôranh Brah Yêsu Krist plơ̆ văch lĕ kan nây ăn rĭng ăn nŭm. Nau nây yơh Kôranh Brah ŭch, nau nây yơh Kôranh Brah mât ton. Mông a hên tâm rnglăp ndrel, nhhơr siăm nkôn trong a tâm ti Brah Ndu, moh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh dăn he gŭ. Tơlah đŏng gâp ma khân ngên, yorlah gâp srôih ngơi nteh gay ma he, yơh ma jêh bĭch, yorlah mông a he jêh bĭch yơh jêng. Mông rlu, jêh ri lah ueh ma Kôranh Brah, jêh ri ăn mông, jêh ri tâm mâp ndrel, jêh ri he tâm pă, n'hao nuih, nkôn trong nau phung may a. He saơ jêh trong tơm, he răk ndrel. Tâm trong tơm gâp ăn pă ti nau ngơi, yơh gâp he trong nau ngơi he nơm. Pah kan hom ma Kôranh Brah âk lơn đŏng. He saơ nau Brah ngơi gâp sŏk phang bê. Pah kan ma Kôranh Brah âk lơn đŏng. Nau Kôranh Brah đă, ntrôl he, lĕ rngôch phung pah kan ma Kôranh Brah, nau lah, nchih, rblang, nau ngơi aơ lĕ, Kôranh Brah đă he pah kan ma Kôranh Brah âk lơn đŏng. Mâu knŏng đê̆ dơm ôh. Nau Kôranh Brah đă he pah kan ma Kôranh Brah âk lơn đŏng. Jêng lơn đŏng. Play lơn đŏng. Ueh lơn đŏng. Maak lơn đŏng. Jêh ri văch ma têh lơn đŏng. Nau Kôranh Brah đă he pah kan ma Kôranh Brah, mâu păng đă he pah kan đa đê̆ dơm ôh. Mâu păng đă he pah kan ti mông na, tâm mâu, ƀiălah pah kan âk lơn, nâm bu he pah kan rmeh lơn. Rmeh lơn gay ma kan Kôranh Brah dơi jêng play văch ma têh. Yor ri yơh i bôk nau gâp ŭch ăn he ta a, gay ma n'hao nuih mpôl phung chroh he. Nau rêh nơm pah kan ma Kôranh Brah. Nau rêh nơm pah kan ma Kôranh Brah, nau Yuăn nếp sống người hầu việc Chúa. Nau kan oh nô hên geh ngơi tâm jum, tâm n'hao nuih răng hên, geh tơ̆ hên jât, âk ntil nŭng, srôih. Nhất là tâm bri Mi a. Lah he mâu lĕ kan, ŏk nti nau jŏt đŏng, nhưng mà srôih yơm jêng Kôranh Brah jao. Lah mĭn ma nglay săk, lah om yơh chlah. Nếu chúng ta nghĩ về thể xác, chúng ta sẽ bỏ cuộc cái công việc Chúa. Nhưng Chúa đặt để he nar a, gay ma he mpơl kan Kôranh Brah. Yơh, he gĭt, he nơm mpơl kan Kôranh Brah, gay ma he mpơl kan Kôranh Brah, gay ma he nhhơ kan Kôranh Brah, gay ma he njêng kan Kôranh Brah. Kôranh Brah ngăn he tâm ăp ntŭk, tâm prăm rplay ngih Brah a, mâu jêng dơm dam. Prăm ntŭk, gay ma hon, gay ma jêng, gay ma play, gay ma ueh, gay ma maak mâm ƀư. Oh nô ơi. Ri ăn he uănh, nar a, nau rêh nơm pah kan ma Kôranh Brah, lĕ rngôch he jêng phung pah kan ma Kôranh Brah, mâm jêng, mâm geh, mâm gĭt, mâm he jăp lah jêng nau ri. Ri nau i pah kan ma Kôranh Brah he jêng phung êng đah phung chroh. Oh nô. Tức là nếp sống người hầu việc Chúa, cái cách nhìn người hầu việc Chúa, nó có cái nhìn khác, có cái nhìn xa hơn. Nơm pah kan ma Kôranh